So guys, moikhan sob manu jani ase aro welcome back kuri ase. Tea garden ekdam important role play kuri ase Tizit area te. Etu karne etia tea garden la gardeners khan aro etu workers khan yate kinika kam kuri ase, apni khan opor te etu janai di ase. See, takhan etu ki nimite kati di ase enika aro tate pata olai ase. Media person aji yate pongji na ase. Etu karne apni khan opor te takhan la dukh kinika ase aro takhan subsidies khan kiman pai ase, etu pura details to janibo. Enika kurina takhan la bhabna, takhan la dukh to sob apni khan opor te higher authority osor te pongjibo karne aji Tizit te etu pongji na ase koina apni khan opor te to janai di ase. Guys, apni khan te koina ahan hi Tizit te pongji na ase. Tizit to jaga ekta ase, etu to Mon district laga sub district ekta laga jaga ase koina first janai di ase. Yate thaka population khan, public khan bishi depend kure etu cha pata ke depend kure, etu gardeners khan aro takhan to bagan la malik khan ase koi ase. Takhan kiman suffer kure, government la side pra kiman takhan ke subsidies khan hoile line te takhan te madad pai ase. Etu pura details to malik khan logor te kotha kuri kena takhan la details pura janibo de koina first te etu janai di ase. Aro etu ekla nohoi, takhan etu pra kina survive kure. Bishi bhag to yate hajira jai kena takhan khabole pari ase manu khan, bishi bhag public khan. Aro yate factory khan thaka jaga te kam kurina khabole pari ase. Aro gardener khan tate pra kiman poisa olai ase, takhan bi etu benefit karne, livelihood karne yate Tizit te takhan tea garden to enika depend kuri ase koina first te etu janai di ase. Anyway, sir khan te log paina khushi pai ase, apni khan log paina kam kura ke disturb kuri dise, bia napabi na, achanak aise, apni khan jaga te olop details lobole mon thakise. First te sir te hunibo, mane apni khan, apni la bagan bi ase na? Acha. To yate government la backup apni khan ke kina subsidies aro kiman nisna apni khan yate pai kena apni khan run kuri thake family? Acha, moi bi ekta duita kotha kobo. Etu manu ke pikhabole laga kotha bi nohoi. Ama khan ki paise, ki pa nai, etu he kobo. Etu sob manu huni thakibi, bhal ke hunibi. Ama khan Tizit village ase. Aro bishi sal hoise, kunuba kunuba to 10, 20 sal enaka bi hoi kena ase, kam kuri kene. Hoile bi etia ama khan aji tak to government side pra koi kene, etu bhuk laga dawai tak 1 litre tak, adha litre tak to puai nai. Kile mane, etu to manu khan na ana ase na, na dia ke ama khan ke pongja nai, etu to ami khan na jane. Hoile bi ama khan to ekdam etu Tizit area, Tizit bosti te to hole ama khan eneka kam kura to hole Christian line te bi ekta ekta ama khan missionary hisab ase bole bhabana. Kile mane ama ekta bagan, ama ekta ami bagan ekta ase. Ama bagan logote ama khan panch jon, 10 jon chokra khan kunuba kunuba bi etu kam kuri bole lagai kene ami para tak eneka kuri kene ami nijo hajira para bi etu bhag kuri kene ama khan khai. Etu para to etu ke olop madad to government para etu khali etu dawai mari bole machine tak etu tak bi hole bi nohole ba dawai etu bhuk laga nohole ba vitamin tak hole bi paile to bishi bhal hobole thaka koina ami mon bikhai ase. Hole bi etu to kun ke bikhabole laga kotha bi nohoi. Jana khan, sahab khan, apni khan para, "Eh, etu Tizit village te bi eneka public khan dukh pa khan bishi ase," koi kene apni khan para bi eneka kunuba dangor dangor khan ke eneka direct indirect koi kene etu khan bi ama khan ke pongchai dile bi bishi bhal bole ami etu he bhabana kuri ase. Thank you. Thank you so much. Etia sir ekta logor kotha kuribo. Tahan tinjon logor bi one after another tahan laga views share kurile time pabo. Sir, apni olop koi sabi, like, apni khan ki etia sir koa hisab te, like, eku government la backup pa nai koi ase. Alag alag jaga te toh tea board ekta, ena koina government para sanction kuri kena pura facilities di ase. Mati karne bi alag di ase. Etu cha pata laga tak bi bijon bi government la side para. Dawai bi di ase koina hone. Even dress, raincoat khan nisna etu jaga te chola bole na. Etu khan facilities government para pura offer kurna, public te backup kurna, tea garden tu enia chuli ase. Alag alag state te hobi, alag jaga te hobi. So, etu opor te ki koi dibo? Etia sir ba koa to thik ase niki? Apni bi gardener ekta ase, to apni bi olop koi sabi. Tai para koa to thik ase nai, number one. Number two te, apni ki higher authority ke appeal kuri dibo? Acha, thank you. Apni khan aji enaka time di kena aise, khushi paise. Moikhan to Tizit village ase, tate mati to nijo kini ase, aru tate cha buli bi nijo bonai kena, nijo bonai kena moikhan nijo lagai ase. Eneka hoina moikhan tu nijo Naga manu tu nijo kheti kore. Eneka hisab te kurise niki koina moikhan aji tak etia 10, 20 sal hoi kena kam kurina ahise. Nijo mati kinibo, nijo para sapha kurina buli bi nijo kine, nijo bonai. Eneka koina aji tak bonai kena ahise. To government subsidy to Assam te dusa, Nagaland hoile bi dusa jaga te subsidy to pai ase koina to huna to huni thake. Aji tak Mon district, Nagaland hoile bi Mon district te, aru main Tizit area ke, cha bagan to Tizit area te bishi ase. Aji tak moikhan ke eku subsidy bi nai. Moikhan najana pra ase na, na kunba subsidy aha moikhan ke nede, moikhan bi najane. Phujur pra sam tak, phujur pra sam tak moikhan to khali bagan la kam he kuri na ase. Etu khan to moikhan najane. Aro ahaise koina subsidy de Nagaland government pra koina to huni thake. Hoile bi aji tak moikhan ke eku subsidy dia nai. Mati laga bi, cha laga bi, ba kiba facility eku nede. Aji tak to. Parise koile aji pra apni khan pra koi kena kunba high authority khan ke koi kena subsidy olop sai dise koile moikhan ke bi bishi bhal. Imane ase moila kotha. Thank you, thank you so much. Aro etia yate uncle ekta aro log pai ase, tai laga apni olop dukh laga kotha koi sabi, apni khan kiman dukh pai ase etu jaga te. Etia sir khan pra koa hisab te toh bishi mon dukh bi lagi ase ki nichu pra hi kuri kena tate aro phak kurina khai ase. Apni toh bagan malik ekta ase, hoile bi hajira khan de bi apni poisa phak kore, aro niju hi poisa philai na lagai na government la backup toh eku nai koi ase. Toh apni etu upor te ki koi dibo? Thank you, sir. Etia bhabna eku nathaka time te apni khan ahi jaise. Bhabna bi kam nokori kena olop rest thaka time te hoile tu bhabna bishi hoi asile. Hoile bi etia achanak kam te thaka pra moi khan eku bhabna tu aha nai. Dimag te yat eku nai etia tu. Hoile bi ama khan dukh laga tu ki kobo? 19 kiman kiman pra etu cha bagan laga kam kurise Tizit area te. Dukhia manu, etia khabole nathaka manu bi etia bagan ola bishi te pura bagan laga hi khai ase. Theng hat nathaka lengra khan tak bi pata singi kena etu laga poisa pra dukhia manu tu etu bagan pra bachai di ase. Kintu etu bagan malik pra etu pata laga poisa pra bachai dise hoise, aru government laga subsidy tu eku nai. Etia poila poila age te koa sir khan koa nisna sprayer machine tak bi extra ekta government nam pra ekta dile bhal. Aru dawai pani motob thakile bhal. Aru permanent labour hodai din hajira kura khan ke ek bar bi medicine dawai, bimar laga dawai hoile bi etu tak bi free ekta thakile, government line te ekta thakile khushi hobole thakise. Kintu iman dangor plans ase, lifetime laga Tizit area te lifetime ase, nomora tak etu hi khai kena moribo. Kintu etu ke government pra ekta bi subsidy nathaka tu etu ke bishi biya pai. Public dukh tu ki kobo? Khali pata laga hi khai kene bura buri tak moribole ase. Etia jaun sukra sukri hua khan bi town te city te kiman jaun sukri sukra dressing bhal lagabo. Kintu etu pata laga poisa pra hi dressing bhal kore. Kintu government bi olop tu motob kurile bhal, etu Tizit area te etu bhabna kuri ase. Thank you so much. So guys, apni khan ke etu message pahunchai di ase. Tizit area tu ekta ase, etia sir khan pra ki koi ase etu nisna one of the what best place tea garden karne aru cha pata bishi bhal hua tu mohan pra bi etia visual video ke dikhibo pari ase. Etu jaga te ki kuri ase, 19 kiman pra ase, bishi din pra etu tea garden te tahan depend kurina ase. Malik pra etu bagan malik pra bagan sob manage kuri, hajira wala khan pra hajira kurina khai ase. Tate factory te export kura khan tahan alag line te khai ase. Hoile bi tahan nichu poisa pra etu kura karne etu age te naja tu etia dikhi ase. Khabole bhok tu nalage. Nichu hajira pra, nichu nichu line te tahan bhat khabole tu etu pra pari ase. Bacha ke ekdam force kurina school, government school ekta te tu pothabole pari ase. Etu tea garden pra bachai kena. Hoile bi tea board koina mohan government authority khan pra etu laga department tak bi ase koa tu mohan sob jaga te huni ase. Aru etu pra subsidy pai koina tu kotha pra huni ase. Hoile bi mohan practically etu jaga te reveal hua nai, experience kura nai. Public khan la dukh huni kena apni khan bi important lagibo koina bhabna kuri ase. Aru apni khan bi jani ase, Tizit kitia kobo, cha to Tizit la cha to one of the best tea ase koi. Ang club koi, aru ang tea koi, ena koina bishi Naga manu pra Tizit la cha hi bisari de alag alag jaga te. Etu tu best jaga ekta ase tea karne. Cha la koise koile Tizit area tu jaga ekta ase ki sob manu pra pasand pa jaga ekta ase. Etu jaga te tahan iman effort kuri kena mohan sob ke export kurile bhal cheez ulai dibole iman try kuri ase. Hoile bi government side pra subsidy support kura nathaka dikhi kena to bishi mon bikhai ase. Aru government side te etu la department nathaka to nohoi, thaka to thaki ase. Tahan question kuri ase, kot pra pabole thaka na, nohile kunba khulibole thaka na, na kunba khai dise niki? Etu ekdam confusion zone farmer khan he ase. Tahan pra line dangor khuli kena etu jaga te khitabole to napare. Hoile bi aji media duita pongji ase, news channel ekta, vlogger ekta pongji kena apni khan opor te public la dukh kotha. Kun ke tahan koa nisna, kun ke bi against nai, kun ke bi bia la kotha nai. Hoile bi mohan la dukh, tahan la dukh, itu jaga te enia dukh pai ase de koina, Tizit jaga te enia dukh pai ase. Koi kena itu janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Aru eneka. See guys, itu pata kiman dangor olai ase yate sabi to. Itya mohan tea garden laga Tizit la dikhai ase. Itya Namtala to Sunari Road ase itu. Mohan rasta te na rukhi ase. Rukhi kena itu jaga saisile, pisap kora bishi te itu saisile, shock khaise. Mohan side te enia ola nai to, why? Yate maintenance nai to. Mohan la side te maintenance nai to. Subsidy nai to. Public tai khan nichu dukh pai kena kuri ase. Assam Tea Garden, guys. Oh my God. See, enia moja olai ase. Oh, kile iman olai ase? Dawai thik pra di ase to. Subsidy pa jaga ase to. See, Assam te eneka ase to. Pata enia olai ase Tizit te. Eku backup nai to na. Public pra tahan nichu dukh pai na kuri ase to. To ki ulabo eneka? Eneka jaga te lab pai to. See, gas bi kiman bhal, pata bi kiman bhal. 1 kg yate gas ekta te ulai jabo la. See? So guys, comparing with other state.